Si ou zis mazine pandan lockdown, pli gran modord se de res lakaz. Me ou bizin ena enn lakaz pou reste. Lors koumadir nou trouve ki gouvernman li pa'nn vremem tir leson de sa lepok lockdown la, ek osi sa kontiniasion avek kriz koronaviris. Nou trouv gouvernman pa finn fer gran plas dan bidze 2020 pou sa imans kriz lozman. Li pa'nn fer plas pou kriz sekirite alimanter non pli. Tou seki li finn kontant li fer, minis finans, se rekink bann mem sekter ki ti an deklin de tout fason. Konsernan lozman, nou pe trouve dan LALIT ki li absoliman neseser pou ki ena enn plan lozman dirzans e ki tir bann leson de lockdown e get problem ki ti deza ena, me ki asterla inn vinn absoliman irzan pou adrese dan sa nouvo sitiasion. Nou premie demann se pou ki gouvernman li organiz enn rezis nasional pou dimoun ki dan problem lozman, pou ki nou trouv veritab lanpler problem lozman. Savedir nou pe trouv enn sitiasion zordi kot telman ena enn kriz lozman ki dimoun pe santi zot pe bizin okip later ilegalman. Ena problem, kouma zot dir, squatters. Ek nou pe trouv enn realite ki statistik ofisiel finn kasiet depi bien lontan. Savedir statistik ofisiel, li pou dir 89 poursan dimoun, zot propriyeter zot prop lakaz. Li enn kalite sif ki, kan ou get realite, li pa ditou, ditou koresponn. Realite, li bien, bien lwin de la. Parski depi fermtir CHA an 93, nou finn trouve ki gouvernman finn ankouraz enn kalite politik kot sak fami li aste so prop lakaz. Pou seki ena lemwayin, bien bon. Kouma nou kone, avan sa, CHA, gouvernman atraver CHA ti pe lwe lakaz. Me avek sa politik pou ki sak fami li aste so prop lakaz, sa finn provok enn gran problem, dan lesans ki enn fwa ki enn fami linn resi aste so prop lakaz, par exanp, CHA, ouswa dan kan, letablisman, bann kan finn elimine, finn gagn lakaz VRS ouswa Blueprint. Si, par exanp, enn koup ki ena kat zanfan, kat zanfan grandi, sakenn ena enn fami pou li, ek sa kat zanfan la pena mwayin pou aste enn lot lakaz, me zot res an plas. Kan sa koup ki finn aste sa ti lakaz la desede, me lerla ena kat zeritie lor la. Dimoun pe res dan lakaz zeritie. Savedir zot pena kontra lakaz, nanye, zot pe kalkal lamem, parski lakaz la telman tipti ki ou pa kapav diviz li, fer partaz ant sa kat zeritie. Sa provok enn gran kriz alinteryer lafami osi. Dimoun pe res dan lakaz zeritie san okenn sekirite. Ek bann ki zot zeritie lor sa, me zot pa res la, zot mem pa kalifie pou lakaz NHDC. Parski zot seki apel enn co-owner. Zot propriyeter enn lakaz dan lekel pena plas pou zot res. Fek la, CEB finn tap avek sa problem la, li met enn nouvo regleman, komkwa lalimier, ou kont lalimier, li pa kapav lor non ou bann paran. Me nou trouv bann lake ki depas dimoun ki al pey bil kot CEB kan zot finn sey aplik li, parski tou dimoun ki dan lakaz zeritie finn dan konplet insekirite. Ek zot finn bizin ranvway sa mezir la ek met enn alternatif touzour. Nou trouv ki asterla, mem pou NHDC, ena enn nouvo sitiasion kot gouvernman mem pe predir ki pou ena 100 000 somer. Me enn somer ki manier li kalifie pou enn lakaz NHDC? Li inposib. Nou pe trouv osi dan lockdown enn lot realite ki vinn kler e kri, se lakantite dimoun ki self-employed. Savedir ki dimoun ki pena enn travay fix, pena enn rant fix. Ena, dapre sif gouvernman mem, 189 000 dimoun travayer ki pe travay lor sa baz la, ki pena enn reveni mansiel fix e ki donk pa kalifie pou lakaz NHDC. Alor, nou trouve ki li neseser pou ki ena enn rezis nasional, kot tou dimoun ki pe ena enn problem lozman kapav inskrir pou nou konn realite. Fini trouve ou pa kapav fie lor sif statistik ki kasiet sa realite. Deziem, nou pe dir ki gouvernman li bizin met dibout enn nouvo institision lor model CHA, pou ki li lwe lakaz avek dimoun ki pa kapav ena enn lakaz NHDC. Parey kouma lontan ti ena. CHA, anfet, ti kapav konstrir boukou, boukou lakaz, li ti anplway dimoun permanan. E la, nou trouve ena enn problem anplwa, anmemtan si ouver enn institision ki mont lakaz, li adres e problem lozman, e li permet ou batir par milie lakaz ki ou kapav lwe. Li osi permet ou pou ranplas lakaz lamiant, par exanp. Imazinn ou pas enn lockdown, kot dir ou res lakaz e ki ou pe bizin res dan enn lakaz lamiant ki toksik. Donk, nou trouve ki sa li enn deziem irzans pou ki gouvernman li ouver enn institision kouma CHA. Trwaziem, nou trouve ki gouvernman li bizin rekizisionn later depi bann gran propriyeter terien, pou ki kapav ena enn plan kot met dibout enn santenn vilaz integre pou enn santenn fami sakenn. Parski nou, nou pe trouve ki sa kalite plan la, savedir gouvernman li pran later, li rekizisionn li avek, par exanp, tablisman, ek lor la li batir 100 lakaz, avek so later tou lor la. Savedir dimoun ki res ladan, li kapav e plant manze, sirtou manze de baz, pomdeter, maniok, diri, bann zafer ki vremem esansiel, ek anmemtan li ena enn plas pou reste. Lorski, kouma dir, nou trouv sa li enn zafer ki interesan, dan lesans ki li adres e problem lozman, e problem somaz, e problem kot ena enn insekirite alimanter ki pe vini. Pou rekizisionn later tablisman, li pa nanye nouvo, ek taler mo pou prezant tou bann lapres enn dosie ki montre dan letan ki manier sak fwa kan bizin fer bann gran proze lozman, li finn tradisionelman koumsa, istorikman li finn koumsa. Parski se tablisman ek bann gran propriyeter terien ki normalman plant kann lor later, ki kontrol 54 poursan sirfas Lil Moris. Ena enn trantenn poursan ki lafore, ki bann scrub, kouma dir, me ou gagn lide letandi later ki sa ena kontrole. Se pa gran propriyeter terien, se pa gouvernman, los oblize rekizisionn li, kouma abitie fer. Katriemman, nou demann se pou ki gouvernman li aret sibsidie bann sekter ki nepli ena lavenir, kann ek disik, li nepli ena lavenir. Alor, dan dernie bidze, nou trouv Minis Finans pe kontigne dir ki bizin ankouraz dimoun plant kann, li ankor pe kontigne gran sibvansion pou tablisman ek planter. Ek nou trouve li pena okenn sans kan ena enn sekter ki nepli ena lavenir, me ki kontrol mazorite later agrikol ki ena dan pei. Ek nou dan enn moman kot nou bizin servi later pou ki ena sekirite alimanter, pou ki nou koumans par nouvo sekter ki ena lavenir. Ek nou dernie demann, nou sinkiem demann, se ki pou gouvernman li stop tou proze IRS, PDS, Smart City. Li bizin aret sibvansionn sa kalite imobilie la. Savedir pou lemoman, li pe sibvansionn lozman pou bann miliarder, olie lozman pou dimoun ordiner. Nou pou trouve ki sa bann kalite proze imobilie la, pa zis li destriktif, parski li detrir bon later agrikol ki ena, pa zis li anpes potansiel pou enn sekter prodiktif kouma sekter alimanter devlope, me li osi kontribie dan problem lozman. Parski kan ou met bann gran, gran vila lor marse internasional, pri later ek lozman li monte, ek sa li anplifie problem lozman ki deza ena. Dimoun pena lemwayin aste, pri lakaz, li monte fles.